ꞌva báu ꞌmí phua kéng ꞌmía pay pom. Lỏ ꞌquá phi ơi, ꞌmá ꞌtộc ꞌnị đa. Ăn đa ꞌtố sú ꞌtẹ, ꞌlung ꞌcoi ꞌtoi ꞌchưa, ꞌnị báu ꞌtố saư ꞌlúa, ꞌlúa ꞌcoi ꞌtoi hảư. Chắng ꞌcoi sống đa, lan ꞌnọi ꞌchớ ꞌmự ꞌchí khum, ꞌchí ꞌnê sai chaư, ꞌlới ꞌnị ꞌnớ. Chó ꞌcọ ꞌmí ꞌchớ ảng ꞌnặn ꞌnị. Ta ꞌva ꞌchớ ꞌchí pay sống đan, ꞌpéng kéng ꞌlụk ꞌpéng ꞌtẹ, ꞌchí ók sốp saư phaư ꞌcọ hák. ꞌNặm ta ꞌtộc đảy ꞌdội, ꞌchí máư sao ꞌvạy báu dản, ꞌchí báu lo, săng ꞌnị ꞌnọng ơi, ꞌchí ơi, sao báu ꞌchí ꞌnị ꞌnọng. ꞌMen đo đa, đơ ꞌnọng ơi, lăng ꞌtộc khum chaư, ꞌnhính ơi ꞌnớ. Sau ꞌcọ ính đu, ꞌlới cắp ꞌkiến sôm hảư ꞌcoi. Đắc quái, đắc quái, ꞌmá sư ꞌvạy tơna, ꞌmá ꞌcọ ꞌtuống ꞌló. Ơi, ꞌmưa hảư chép cắp ꞌtặc, sau ꞌcọ bao pay. ꞌChớ ꞌnặn ải, kéng ꞌnọng sau chắng pắt pay tu, ꞌtơ ꞌnê sai chaư, ꞌnhính ơi. Ôi, ôi. ꞌMá lai ꞌnhính ꞌtộc. Lai, ơ. Sai ꞌmí ꞌchương ꞌhung ꞌcọ. ꞌMá ꞌmá ꞌcọ ꞌmí ꞌnọ. Quan căn ꞌnọng quảng. Sau song khảu ꞌhướn pả, ꞌlới lăng pết tô pí Tải ꞌchoi ꞌtáng báu tả ꞌpứng ꞌnớ lo ꞌpéng ơi. À, ôi, khen ơi, đủ áo ơi, nhớ sùng. Táng ꞌnớ lo ꞌpéng ơi, táng ꞌnớ lo ꞌpéng ơi. Báu ꞌmí ꞌnớ ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌcoi téng. Đa ꞌlụk chảu ók ꞌnưa, ꞌchưn báu pên ꞌcốn ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ơi, ta lai ai ꞌnư. ꞌva đaư ꞌchăn ꞌnớ, ꞌpí ai ꞌnư ꞌcua pay. Chảu ꞌnọng ꞌnị ꞌmá tắt tắc ꞌchưa ꞌmá, ꞌmá khắp ꞌnị ꞌcốn ók ꞌnớ ꞌcốn ꞌnị. ꞌCọ dú sảng, đa ꞌlụk ꞌchưa sảng, téng ꞌnặn pên ai ꞌnư ꞌnọng ꞌnọng ꞌnớ. Ê, ê, ôi, ꞌpi ꞌnọng ơi, chăm ꞌnọng khăm ꞌquám sẻn ꞌnớ. Ơ, ơ, ꞌpi ꞌnọng ơi, ơ, ơ, ơ. Đảy ꞌnghín ꞌnọng ꞌnị khắp tắc ꞌchưa, ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌnọng khắp ꞌquám sẻn ꞌnớ, chả đảy khắp ꞌquám sẻn ꞌnớ. Ôi, mía. Thế hả, ꞌpi ꞌnọng ơi. Tô tê ꞌpi đa, chắng em ꞌnghín tô khom em, ꞌcứn ꞌnhá, ta lai hảu ꞌnọng. Ơi, ơi, ơi. Ăn ꞌva lo, ôi ꞌnọng ơi, đảy ꞌnghín ꞌpéng tô ta, số ꞌcốn số. ꞌPi ꞌnọng ꞌpi ꞌchư khỏi ꞌquám sẻn ꞌnớ, ꞌmá ꞌquám sẻn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnọng ꞌnớ. Chắng em ꞌmá tang. Ơ, ꞌchí ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌmá ꞌnớ, ꞌmen ꞌva đảy ꞌnọng ꞌnhính ꞌquám sẻn ꞌcốn ꞌmá. ꞌNọng lai. ꞌNen ꞌva sẻn ꞌtếng ꞌchưa chảu ꞌmá ꞌchí đảy. ꞌTếng ngắm ꞌchưa ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa sẻn ꞌchưa chảu ꞌchí đảy. Ngắm ꞌcốn bế. Đảy ók ꞌnọi ꞌnưng ꞌnặm ta ꞌquám sẻn ꞌtống ꞌnọng. Ôi, ôi ꞌnọng ơi, sia tô ai ꞌmứng ꞌnê, ta lai ꞌmá lai ꞌnọng. Ê, ꞌnớ, ê, ꞌnớ, phải ꞌnớ, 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 phiến ꞌnớ, ꞌnớ. Phải ꞌnê, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Phải ꞌnê, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Con thẳng ꞌnớ ꞌnị, kiẻo kin ơi ꞌcốn tiếc cuông tang ta ꞌchái ư. Chắng ꞌnị ꞌmá đảy. Ôi, ꞌmía, ꞌmía ꞌpéng ꞌngáu nảu, é ꞌnớ ꞌnớ ta lai ꞌnọng. Sia ꞌchu. Ăn ꞌva ai báu hảư, ꞌmá pheng tăng ꞌnê kiẻo, kin ꞌnê ꞌcốn kít lang sương, đa ꞌchái ư. Con ăn nắng, ôi, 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 ꞌnhính phiến ơi, ꞌquám tô ꞌmứng pay soi đốm ai ꞌnư ꞌnọng lai. Ai ꞌnư ꞌquám tô ꞌmứng pay soi pay chảy, ai ꞌnư ꞌnọng ꞌnư. Ăn ꞌva ꞌpi sáng hảư, lai em ꞌnọng ꞌnọng lai, ꞌcọ chứ au ꞌquám ꞌnư ꞌnọng lai, ꞌnọng lai hiếng háng ư. Ôi, ôi ꞌnọng ơi, ꞌpưn băn tơ, son ꞌnăng cáo bưa, ꞌchư ai ꞌnị ꞌnọng ꞌnị, ꞌpưn băn lơ, băn ꞌnăng, son ꞌnăng tứ ơn chảu. Ăn ꞌva ꞌnọng ꞌcoi téng, đa ꞌlụk ꞌchưa ta, ꞌpi ꞌmá tớng ꞌmứng ꞌnư ꞌnọng lai, ꞌnọng lai hiếng ai ư. Ăn ꞌva ꞌpi ai ꞌmứng ꞌnư, pay síp ꞌpi sáo ꞌpi, bươn síp táo ꞌcứn ꞌhói dảo, ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌmứng săn nả ꞌnọng lai. Ôi, ꞌmá lăng kìa ꞌmá. Ôi, ꞌpưn băn. Ôi, ꞌpưn băn. Ơi, ꞌchái ơi, con tí ꞌmắn. Cái này, cái ai ꞌmứng ơi, cái này, cái ai nả pay hên tô số điều, háng ꞌmía ꞌpo nảu. Ăn ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ai ơi, ꞌmứng ꞌcoi chứ chảu, ꞌpo tó ꞌcốn chắng ꞌnư ꞌnọng lai, ꞌnọng lai hiếng ai ư. Háng căn nhá tô ꞌcốn mong mỏm, chắng ꞌnư ꞌnọng lai, ꞌnọng lai hiếng ai ư. Chôm khắp ꞌnọi ꞌnọi bái ꞌnọng. Bái phiến. Pi ók ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí dú thả ꞌnọng ꞌsúm ꞌmá ꞌhướn. Chắng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ ꞌva, ꞌva ꞌnớ ꞌcọ ꞌpẹn khăm ꞌcọ thả ꞌmá ꞌnọng ꞌcọ ꞌvớn ꞌvạy ꞌchu ꞌchí thẳng ꞌnọng ꞌtí thẳng ꞌnị. ꞌTí thẳng ꞌnị. ꞌHáu ꞌnị thôi, cái đó con à. ꞌNị lỏ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌchí ꞌva phua pay ꞌtú ꞌmí ꞌchớ ꞌnị ꞌchu ꞌmá, ꞌmắn ꞌcọ đi ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ. Đảy ꞌva ꞌchí ꞌchư cắm đi ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ đi ꞌlẹo ꞌnặn. ꞌCọ ꞌchí ꞌcoi au ꞌlụk dú thả phua. Ăn ꞌpi ꞌnọng ꞌva ꞌhia ꞌnớ, ꞌmứng ꞌnhá hảy lai, hảy ha phua ꞌnớ. Phua tai ăn ꞌchú ꞌchua ꞌcốn ꞌnhắng hên ꞌmá. Phua pay ꞌtú ꞌhọt ꞌchớ ꞌmá, ꞌhọt ꞌchớ ꞌmá ꞌmá. ꞌMự bươn phua ꞌpẹ ꞌtẹ, ꞌmự bươn 11 ꞌtẹ, ꞌcọ hảy dú ꞌtẹ lo ꞌkhắm ꞌmá ꞌtẹ ꞌkhạy ꞌpi ꞌnọng. ꞌCọ ꞌmự ꞌnọng lai. Lông viên hảy bók ꞌnhá hảy, ꞌchí ꞌnớ ꞌcọ ꞌlé ꞌmá ꞌlụk ꞌdú. ꞌCọ ꞌchí ꞌtố ꞌcọ thót hả ꞌpi ꞌnọng ꞌphắng. Pên ꞌmá pên ꞌnớ, ꞌcoi bók ꞌva ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌcoi căn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Tỏm lón ꞌmướng ꞌlé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn pên ꞌnọng pên ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌva ꞌhia, ꞌchu tók căn. ꞌCọ chắng ꞌnhó mai cáu. ꞌCọ ꞌnhá sai. ꞌCọ ꞌnhá ꞌpứng. ꞌHáu. Pên ꞌnọng ꞌnớ đa. Pên ꞌviạk ꞌnọng. ꞌNị chắng hên ꞌnạp ꞌpái khửn màn hình bố sính ꞌnớ. ꞌNị chắng hên ꞌnạp ꞌpái khửn màn hình ti vi. Ôi, hên lỏ ꞌquá, ꞌngít hên lỏ ꞌquá. Khửn ꞌnớ. Khửn ꞌnị ꞌnị. Khửn ꞌmá ꞌcọ thảu ꞌnị. Khửn ꞌnị. ꞌKhịt ꞌnị ꞌmí ꞌquáng Thiện lỏ. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌchớ ꞌvạy ꞌquáng Thiện ăn báu ꞌmí ꞌmía ꞌnọ, pá ꞌtạu pên ꞌmía pá ꞌtoi. ꞌI lỏ ꞌmí ꞌquáng Thiện à, ꞌchớ ꞌtoi à, ꞌquáng khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Sính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Sính ta ꞌva ꞌquáng lỏ. Đe ꞌpá ổ khắp ꞌnớ đa, ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, phua ꞌpẹ ꞌtú. ꞌCọ ꞌva ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌcọ ꞌtố ꞌvạy báu ꞌnưng ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmí chảu ꞌcọ hảư ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌi lỏ ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện à, phua ꞌpẹ ꞌtú bón ꞌnưng. Phiến hại ngắm hót ải, nính ꞌnọi nón dú quăng, tú bớt tô pang ní nghe nô. Đảy ꞌnghín bón tang ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện à ꞌpi ꞌnọng ới. Hên ta lô phó hú đơ khả khăn, đơ lột dân tờ hãy ngắm hót nặng. Ăn ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, phua ꞌpẹ ꞌtú. Báu khắp ải ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Sa lai ní pí bỉn, đơ dăng sướng hên bưa, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí bỉn lương ưa, pay ꞌtẹ pay ꞌbớng tam ải ꞌcọ ꞌnớ sai chaư, đơ ꞌnhính ꞌnớ. ꞌNọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện báu khắp ải ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmí chảu ꞌcọ hảư ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Phua ꞌnớ báu khắp ải ꞌpi ꞌnọng ới. Kin ꞌquám dáng đảy pay ꞌtú. Khắp ải đảy ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay ꞌtú bớng ꞌcọ kin khắp đảy kin ꞌquám ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chảu ꞌcọ hảư ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay ꞌpọ đảy ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí sắng căn dú thơng ꞌhướn ꞌnớ, ꞌnhá bón đảy ꞌnớ ꞌnọng đa, ải ꞌnớ ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌnô. ꞌMen đaư ꞌnớ đa, ải ꞌnớ ꞌpi sắng hảư, ꞌcóng đeo ꞌnọng đa, ꞌcọ ꞌchí ꞌnớ chaư. Khắp báu khắp ải đa, ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng chaư ꞌcó lương ꞌnớ, ꞌmía ꞌquáng Thiện ꞌnớ. Tó à, ꞌquáng khỏi đa ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay hảy ꞌnớ, cái ꞌmía ꞌquáng Thiện ꞌnị ꞌnớ pay hảy ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ới. Hãy nói thả, chăn chăn. Thì hà hướn xin ê sai chào đưa. Đảy ꞌnghín ꞌnọng à, khắp ꞌbuôn ꞌnưng ꞌnọng. ꞌMía ꞌquáng Thiện ꞌnị, ở đây ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, cái ꞌquáng khỏi ꞌnớ. Đơ báu ꞌmí phaư sảng ꞌnị ꞌlớ, báu tốc tang ꞌmí ꞌngá ꞌnô. Báu tốc sính báu ba ꞌnư ꞌnọng đa ải ꞌnớ, ꞌcốn ꞌmặc báu khắp ải đơ ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng ꞌchọ có lương hảy ꞌtoi đơ ꞌpi ꞌpạư ꞌmá ꞌnị ꞌnớ. Pí hớng pí bươn, chắng ꞌchí đính chuốn dăm ꞌnọng. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhá cốt bản ta ꞌvạy ꞌlế ꞌlụk ꞌchom ꞌpáu ꞌnị sai chaư đu ꞌhô. ꞌVón ta ꞌcọ ꞌnhá ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌcọ pay ꞌtú ꞌnọng ꞌnhính lả ꞌquáng Thiện lo ꞌpi ꞌnọng ới, căn ꞌhụ ꞌquáng Thiện ꞌnớ. Ê, báu khắp ꞌnớ, ê, khắp, khắp ꞌnớ, đơ báu khắp ải ꞌpi ꞌnọng ới. Mên đo ꞌminh hák ới, khắp ꞌmá ới, khắp ꞌmá ới, pó ꞌpéng ꞌchí lo ꞌmá pói ꞌpéng teng tảu, ơ, đu ꞌháu ꞌnị, ta đảy ꞌháu ꞌnị. Chốm ꞌnọng ꞌquáng khỏi đơ ꞌchí giải láp hảư, à, ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí lông phiên ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện. ꞌNhính ꞌnọi bẻo đu ꞌchom ꞌpó ꞌnớ ꞌnhính ới, ꞌmá ꞌpó sút tảu tang cay ꞌlớ ꞌchí ꞌmá dăm dư. ꞌChính đo ꞌnhính ới chắng ꞌcoi thả, kin đo đơ ꞌchớ ꞌpo ꞌmứ ha ꞌchí ꞌnị sai chaư đu ꞌhô. ꞌNí ꞌnọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chó khổ, của chúng ta pay ꞌtú ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Sảng đa phép đành đa nhá, ta đa nhá. ꞌNhính khót ta chắng ꞌháu thôi chắng đơ ꞌchí ꞌnị lả, đơ ꞌnọng ới, sai chaư ꞌnị ꞌnô. Mên đo ꞌnớ lả, báu khắp ải ꞌpi ꞌnọng ới. Trái tim hua trái ꞌnớ. ꞌNọng ꞌnhính ꞌquáng Thiện đơ chuốp của pay ꞌtú. Hăn ꞌnị.